Moxoxolotitlani. Se mandan mensajeros. Moxoxolotitlani. Directamente del Códice Florentino les voy a hacer una narración con los subtítulos en español para poder abarcar el video sin corte alguno. Itechpa mijtoa in akin motitlani, in amo kiualkuepa in inetitlanis, in anoso amo yaui in ompa titlano. In uel ik mijtoa, kilmach Quetzalcóatl Tulan tlajtoani katka. Kil umentin siua maltiaya in inealtiayan. In okinualitak, ik niman kinualiua sekintin kimitaske in akinke maltia. Au in yeuantin titlani san ye kimitstikate in maltia siua, amo ma kinonotsato. In Quetzalcóatl oksepa satepan koniua in ixolo, kijtosneki ititlan, in kimitas akinke in maltia. San no ye kichiu, ayokmo kikuepato in inetitlanis. Ik onka tsintik, neluayouak in mijtoa Moxoxolotitlani. Toka Totec Escalante, titotaske ipan okse video.